Melaku gajimmu. Oke, tali massebbumu. 5000, Bos. Nah, guru janji tali 50.000. Eh, koceran lo udah laku 50.000, nah gagal je mammu. Iya mo, matu pi na ulullako, uruntuko. Mana kan Artini? Tadi lari di warung, lari juga di rumah. Kemana ya? Wah, mau juga ngadu. Kalau ada preman tadi ganggu Kak. Wah, di sana kan nggak bilang. Oh, itu kayak kamar tuh yang menyapu di rumah sewanya. Belum nak sapu. Sini ki dulu, Kak, mau Kak ngomong. Dari tadi kita dicari ki. Oh, kenapa, Dek? Mau Kak ngomong, Kak. Iya, kenapa? Ngomong apa, Dek? Benar-benar nak betah sudah aku di sini, Kak. Kenapa? Kemarin pas mau Kak ke masjid buka puasa, ada preman ganggu Kak. Siapa, La Gutu? Bukan, Kak, ada tiga. Tapinya ada La Gutu yang tolong Kak. Kenapa ada preman? Siapa preman ganggu, Dek? Perasaan ndak ada preman di sini. Itu aja yang sering, kirain itu aja yang sering ganggu kamu, La Gutu. Ada, Kak, tiga. Siapa? Nggak tahu siapa. Tapi untung ada La Gutu yang tolong Kak kemarin. Suruhannya La Gutu itu anak, tiga orang kamu bilang? Nggak tahu juga, Kak, apa dia tak yang tolong Kak. Siapa tahu suruhannya lagi La Gutu itu, Dek. Yang suruh ganggu-ganggu kamu lagi. Kayaknya, Kak, bukan, soalnya dia tak yang tolong Kak. Siapa? La Gutu, Kak. Atau jangan-jangan kamu sudah mulai jatuh cinta sama La Gutu, Dek? Kamu tak belain si La Gutu. Sudah jatuh cinta kah sama La Gutu, Dek? Sebenarnya, Kak, ada nak rasa. Tapi berondong ku cari, nah sudah juga ku tolak mentah-mentah. Jadi kayak apa sudah ini? Cie, cie, cie. Ada sudah punya hati kedo-kedo. Kayaknya kamu, Dek, sudah mulai jatuh cinta sama La Gutu. Tahu juga, Kak. Tapi aku rasa, Kak, kena pelet kayaknya aku. Bagaimana kamu bisa kena pelet, Dek? Kalau begitu, Dek, lepas aja susukmu itu, supaya nggak ada yang gangguin kamu. Kalau aku lepas susukku, Kak, ndak cantik Kak tuh lagi. Nggak apa-apa ndak cantik, Dek. Yang penting kamu ndak ada yang mengganggu. Sudah pi pale lebaran, Kak, aku buka susukku. Apa nanti kalau hari lebaran, masa ndak cantik Kak dilihat pak gosip di atas. Oh, kalau itu, Dek, sudah terserah kamu aja. Yang penting sudah dibilangin kamu, Dek, buka susukmu kan, supaya kamu tenang juga, Dek, ndak diganggu lagi sama Gutu. Iya, Kak. Oh. Ke kampung sini. Sedangkan cantik kita digosip ki, apalagi kalau jelek ki. Iya, sabar, Dek, sabar. Oh iya, sudah kalau begitu, Dek. Ayo sudah, kalau kita pulang, Dek. Nggak lama lagi buka puasa. Mau kita bikin kue. Di rumah aja lagi kita sambung ceritanya, Dek. Ayo kita pulang sudah dulu. Iya, Kak. Eh, Cel, lino kusi ke kampong ya, Cel. De gara bonde somes Bapak Fatimah. Oh iya, Cel, lo atau ngalino kampong, Cel, pa de ga bonde somes Bapak Fatimah, Cel. Kokkoro aku telo maleppe. Oh, koko telo maleppe, Cel? Iya, Cel. Iya, Cel, de ga bonde somes si Bapak Fatimah, maringa-ringa tosi mesije, pa alena petitti mesije, luai ke dosana. Eh, Cel, jema gosi, bulan Ramalangi. Eh, memang, Cel, pak gosi ko de gaga. Alena tosi digosip si. Weh, Cel, pura seminggu, Cel, pura leppo racana ka bonde somes Bapak Fatimah. De magaga de gaga, Cel, de tosi cappu beppa. Cel, seminggu piro e pura leppo na lisu bonde somes Bapak Fatimah. Pasti, Cel, patah-patah tosi beppa. Iya, Cel, seminggu kali, seminggu pura leppo. Iya, Cel. Ceng, nappa ta mappittara, Ceng? Eh, doang ngassi ku, Ceng, napa ki di mena pittara? Oh, wissani tu, Ceng. Kalau ki mappittara oli ka, Ceng. Oh iya, Ceng. Mappittara tu, Ceng. Eh, wangkelingan aku tu, Ceng, tasi karung. Oh, iya, bapak kau, ini carana, Ceng, kilo tono babra aku, Ceng, de tono oli ku saya, Ceng. Weh, luai dibalu ku warung, Ceng. Oh, aku ni carana ku, apa le warung yang melli, Ceng? Iya, Ceng. Iya, Ceng, iya, suni tu balik, Ceng. Oke, mau apa buka, Ceng? Oh iya, Ceng, tamai kami pabbuka, Ceng. Pakai seribu dan terangkat, Ceng, pabbuka. Ma, Ceng, nyameng putu nyawami ku, Ceng. Padi pira ku beppa, Ceng. Eh, memang, Ceng, pakai tetanggaku. Tenang, tahu, Ceng. Iya, Ceng. Di semana ni pale, Ceng, pa labu ni esso. Atu, Ceng. Esuni. Wah, de tonga seddinna tarasa. Wasengngi anra nappi 10 puasa, lettu wettuna ni pale mappittaraki. De tona welli bale, de tona welli manu. Bare tonga bana, lasuna na pejje, na biasana ka daginna. De lengkap pittara. Halo, assalamualaikum. Kenapa ki, Kak? Oh, mau ki mappittara? Oh iye, tapi ndak tahu Kak tuh jalannya ke rumahnya Pak Imam. Oh, ada nanti orang lewat. Oh iye, apa itu diisikan Kak tempatnya? Daging, ayam, beras. Oh, sama minyak 2 liter. Oh iye, Kak. Iye, iye. Assalamualaikum. Mau ki kemana, Tante? Mau ka pigi mappittara. Sama-sama kita deh, Tante. Ayo. Apa sih ini punya Amri sih? Kalau saya, Tante, ada dagingnya, ada ayamnya, ada berasnya, ada juga minyak gorengnya 2 liter. Nah, nggak sempat belinya, boleh, Pak. Di rumah aku jauh warung, dari rumah aku. Kalau kita, Tante, apa isinya punyata? Beras sama bawang sama garam, biasanya ada ayamnya, ada dagingnya, ada ikannya. Nah, boleh raka bawa di rumah, jadi de' na itare boleh raka, iya pa na gosip, kima tu pa gosip. Nggak apa-apa, Tante, ikhlasnya aja. Nah, yuk, nah, ini jalan nih, Pak. Iya. Satu tuh ami rumahnya Pak Imam. Ayo cepat-cepat ki, Farel. Siapa tahu tidur ibu guru. Assalamualaikum, Bu Guru. Waalaikumsalam. Langsung masuk. Sebelum kita ngaji, Ibu mau bertanya, siapa yang puasa dan siapa yang tidak puasa? Yang puasa angkat tangan. Yang puasa angkat tangan. Yang puasa. Yang tidak puasa, angkat tangan. Farel, kenapa tidak berpuasa? Tajangekki, Bu, ke jam 2, ternyata jam 7 kale, Bu. Besok puasa ya? Iya, Bu. Sardi, kenapa tidak puasa? Dengar azan di masjid, Bu. Kukira sudah magrib, ternyata masih tengah hari. Lagu tahun pisang ijo dua penne. Iko sedding Sardi, mutuppu-tuppu pisang ijo, macinna bawakka sedding. Cappu ni, Bu. Suruh mama burka. Cappu ni, Bu. Sekarang kita waktunya mengaji ya. Iya, Bu. Buka iqranya masing-masing ya, anak-anak, baru mengaji. Iya, Bu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baik, anak-anak, ngajinya sampai di sini ya. Besok kita lanjut lagi. Iya, Bu. Ya, sekarang kita pulang ya. Ceng, aga isinna pattuamu, Ceng, lokki mappitara. Iya, Ceng, engka maneng rupanna, Ceng, engka berre'na, engka minnya'na, engka tello'na, engka lasunana, engka pejjena, engka picinna, engka tona peleng ampirina, Ceng. Massakka itu, Ceng? Iya, sakka ni, Ceng. Iki tosi, Ceng, aga tosi, Ceng? Iya, Ceng, werre 10 kilo, Ceng. Utepung tak ceddi ke, Iya, Ceng. Ceng. Minnya' sijerege, Ceng. Daging 2 kilo, Ceng. Tello' sipiri, Ceng. Manu' ceddi, Ceng. Sining-sining engka, Ceng, lengka' maneng ni. Entahlah itu, Ceng. Wah, iko tosi daging medo, Ceng. Iya, Ceng. Wah, bola si mau buka, kamu wali bukka, Ceng. Iya tosi dupet batu seng munri. Iya, Ceng. Gelek. Aga isinna pattuamu, Ceng, lo mappitara. Oh iya, Ceng. Berre' bawang sikilo, tapi engka dui'na. Salam, pana, Ceng. De' tu na mega, Ceng. 20 lampa' mi doi' cella'na. Amai, betul, Ceng, nak cekeng utu. Iko, Ceng, mari are ka sedding. De' ore are ke, Ceng. Kamu kok alam apa aku sih kalau aku, Ceng. Oh iya, Ceng, de' magaga. Iya, Ceng. Ita ro tau e. Ayo, Ceng, eh. Ita ro, Ceng, Indo'na La Buttu, Ceng. Eh, Ceng, ita ro Indo'na Buttu sibawa janda cantik e. Ama, Ceng, jangan lo jokka. Engka re lo jokka, Ma. Ce, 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 sibawa taro coba melettun nendo. Aja mu makko si, Ceng, apa sangi, Ceng? Bebe lo La Buttu. Kamu apa ko bola sama matinro. Amangi. Tangasso ni e. Idi, Ceng, aga isinna pattuata? Oh iya, bawang ko, Ceng, bawangna, pejjena, lasuna. De' nalengka' iya pitaraku, Ceng. Apa? Baru ya, ada gina, ada cuma mana, ada cuma balena. Oh. Sina sampa' melli ka. Iya, Ceng. Kata pemandada, mana pitara, Kak, ya? Oh iya, Ceng. Apa isinya tempatta? Kalau saya ada dagingnya, ayamnya, berasnya, ada juga minyak gorengnya 2 liter. Oh, lengkap ni tu punyata. Kalau kita apa isinya? Kalau saya beras 1 kilo, tapi ada uangnya. Berapa uangnya? Nggak banyak mi. 20 lembar uang merahnya. Banyak itu. Nggak banyak itu. Biasanya 40 lembar uang merahnya. Borok lu. Menghina, usedding, Bela. Enggak. Belana mappitara, Ceng. Kamu de' gaga pami macelo mappitara, Ceng. Iya, kakak niatu, Ceng. Ceng, pella pesan di, Ceng, kalau cuma pitara, males-males si, ko lotoski sadi mabeppa, Ceng. Kamu deh, berapa kilo kamu bikin kue? Kalau saya pesan ka aja, apa banyak uangku. Oh. Idi, Ceng, siaga kilo ribu beppa, Ceng? Oh iya, Ceng, de tu mega celo wabbu, Ceng, bangke kesi bawang, 2 kilo kesi bawang, bangke wabbu, Ceng, sibawa cantellu. Ko idi, Ceng, siaga kilo ta bu beppa, Ceng? Oh iya, Ceng, 5 kilo manteng lo webbu, Ceng. Oh, mega tu, Ceng. Iya, Ceng. Idi, Ceng, siaga kilo ta bu beppa, Ceng? Ku iya, Ceng, de wabeppa, pada ga bonde somen sibawa Fatima, de wisseng mabeppa. Oh, iya, Ceng. Hei, hei, de mara mangelli mana toko? Enggak dulu, Tante, masih trauma ka. Kenapa? Itu mantan suamiku na tinggal ka, jadi belum pindah ka. Ce, ce, ce. Ce, bawa puasa, Ceng. Oh iya, Ceng. Ceng, tello ke bonde some sibawa Fatima, de seni nakawi. Oh, bonde some sibawa Fatima, Ceng. Lo ke kota celo mana, Pe? Maki mana pale nalisu? Seminggu pura lepe, Ceng. Napa lisu? Iye. Oh. Eh, Ceng, siaga lo digere manu, Ceng? Eh, ku iya, Ceng, de wabbau gere manu, Ceng. Pada ole perke talon lolo tenne, Ceng. Ngai, Ceng, de, ayam kota denni, Ceng. Na mega dibalu, Ceng. De, Ceng. De u de, Ceng. Kurang modala ka, Ceng. Oh, iya, Ceng. Eh, aku borgo. Lain apa terasa, Ceng, ya semelia manu. Iya, Ceng. Beraya si mengkosi, Ceng. Iya, Ceng. Pesan dua, Ceng. Oh, iya, Ceng. Eh, Ceng, siaga lo digere manu, Ceng? Oh iya, Ceng, lima li, Ceng, bawa, Ceng, lo gere. Oh iya, Ceng. Idi, Ceng, siaga lo tante manu idi, Ceng? Iya, 10, Ceng, lo gere manu, Ceng. Maca mega tu, Ceng? Iya, Ceng, mega manuku, Ceng. Oh iya, Ceng. Kamu deh, berapa ekor kamu potong ayam? Kalau saya, Tante, ndak potong ayam ka, sapi kubeli 1 ekor, kamu kan makan ko. Undang-undang kita, Dek. Nah, ndak kamu mau undang, Tante. Habis tuh nanti dagingku. Eh, sikke boseng denga Renarti, Ceng. Iya, Ceng, sekke tu, coba de undang-undangki lo kemana daging, Ceng. Apa kan kebuang dagingna, Ceng? Iya, Ceng. Buat tong sek. Nah, kudengar tuh gosip ka. Ndak mi deh, lapis aja dibahas. Berapa kita potong ayam, Tante? Jadi bawa iya ugere manu pa. Sedangkan kasi rawinre tomi bala butu, apa bawa lo matinro, are pa no taro ko bola, na mabu tinro mani bako bola la butu. Begitu modelnya mau jadikan suami? Loni nuno ki. Sadar ma to ko bene taro. Ressa pettu ko iyanu bubenena, se nappa na sadar? Ako de na sadar nappa na wamba. Ini kan aja. Jalelo kelago. Lo aja ke mita janda kero lago. Janda lo mita kero, na janda aku kero. Namu janda mu kero lago, tapi kalau keladuiko, tette mete amalai. Ini tu na cocok lago pa iya mongko sokial nai peda. Ya apa belancai. Namu janda mu lago, tette metu walat, ternyata benemu. Kore ada mesti lah tuh. Ih, ko lago ma bebe-bebe mi, ku seddi lago manengka mubangngaka. Telinga ko lago pa, ulama pasang mokian ke janda lo dijajiang. Astagfirullah, ulah pasaplay lago tuh beli sini. Apa nana iye, tinro tonga bana pongang, tengene ro pole sole, na lisu na pole matinro. Ya betul, eh. O tana, eh, mula ko mala datu fata, eh. Mura ko mala dau, ataru ko mala jo api lo dasuang burasa, eh. Dua penni lo na lepe tau, eh. De tonga seddi ka, ke pedi tendu ko de mengoroko. Nakko siruntu ko angkelunge de, de gasengnge mo malube moto, sama seddi pada rari ko angkelunge de. Hei, otono hei. Hei, nappa ko toloko di pabbene? Kada ko. Awe no lo pabbene ga? Ba mana seddi bawangi ko tu. Ako mana mala nako pate. Mau wasu lo pabbene kana mo to malittona. Ya kana jama mala dau, koro mala pataware mabene. Aro di bangko balu si ko mabene angi. Lakka jala mala dau ko balane pate. Eko berko mala dau, ataro ko mala jo api, riasewang burasa, dua penni meni tu na lepe tawe de. Nako loki mela dondo, na dua ego di balu. Kagelo de la done, ko de taga lo mujama, mapo ngapa lo matinro. Dangka manu rohe cedi winra tomiro, de baru wajali nero manu tawe he. Awe kocar lo ki jok bela pate mi alle dondo. Sedangkan lagi napa ki mengolo. Na dua sumara laki na tapa na pate no. Coba-coba melo ka mela dau. Kama lo meka sina leko. Na dua keddi na laki no no. Koke pate melo. Ete no wa menu kalau laki pa laki na dua keddi. Tege pela lo mala dau. Tapi terus betul cuy, coba no, mudah-mudahan lo muka lo lah. Jokka no mela dau. Ayo no. Taro de pasal juga palu apa lesu no. Aja si malele jokka-jokka wa? Iya ndo. Kama si malele ko jokka-jokka de maturu melo dau. Hai, kamu apa pala ko tali jokka? Eh, aka su pikir iki, pikir sana gitu. Bineku ndo oppong pikkiriki palo semalam ko tadi sigari no. Nana ke memang pole pikkiriki, na meddeni, makanya ko engka bene, di pada cengi si pae de, jani pa ko maro majae. Sesa seloppo mo tale kundo, pada cau saya bineku. Eh, sedangkan bara ko mase diuruni, dena na wedding matekke pemali su bara. Eh, golla ko maco, dena na wedding lisu na, matekke golla. Ko harus si pak kundo dena, wang si goi. Dia temu to bagami ladang. Dena ndo, betul-betul naku sadar ndo. Mura mana maleppa tawe, uti ko tabe malolo bara lisu binemu. Iya ndo. Kamu dan asli bineku ndo. Kada tonton kada lepo ko pa binemu de. Betul de de ko bicara ndo, eh. Duane terkena lebih si tahu. Apa dena, dena anu na tu. Dena nengerako ko mapa gitu. Mudah-mudahan anggara matoka ndo. Ada cau sayana ndo. Kusesse lo kumi ale ku jamu jama-jamangi ndo, eh. Ndo, to pinter memang ni si pau. Iya ndo, pinter ni kasi betul-betul na toba ndo. Betul-betul lah tobat ndo. Demettona na kemana me koko ke bene melisu. Denu jaman do. Pokona tabbulu ener lebe endo. Denu jaman pinga kesi. Dokan melo doka pate. Eh, Pak, make upasi ora ri lalo he. Iya, Ndo. Mama bela jokka, Ndo. Jokka do. Aja semu jokka salawa. Iya, Ndo. Sakilo no bubur, sayang. 2 kilo wasu wa bura, sayang. Kalau bursa di tanah tahang, kado ngeso mewari ta. Tumbu sisa nama bubur 5 kilo, ya. Oh, tumbu pale lo rabu 5 kilo, yang. Tumbuna pale rabu 5 kilo. Engka keluarga ko, anu, pole merilo, madiarang. Wah, berki tape. Eh, bunu pale ya, Mas, 2 kilo. Ako cerana 2 kilo dabu na ceplo polo. Tabbarang gini de, tu melo macenni tepe ko dua ceplo polo. Tepang golla. Ako cerana golla lo ri teppangnge, suli gollae. Tepang seri manis. Itu seri manis, sedih di lagi-lagi apa, anak Kiki mandel. Jangan lupa, Bu, setengah kilo na, pole. Ako cerana setengah kilo balu dabu, tape nako matu temu tak pole merilo. Sobu bani juaranya nih, ya. Ako ke juaranya lo ri sobu juaranya nih, yang, tetep mabetta pe, yang. Titi bani bali bola, ya. Apa ko cerana lo dititi bali bola, ya, siapa tahu bali bola mata papura, ya, tapi. Lokoni lipa, yang, tapi. Ko lo ri buku lipa tapi, yang. Iya, ri buku bahan pula lipa, yang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita lalu butu, yang, rumah ngare mager, yang. Ini sama ki. Iya, mure. Kurang tandi. Engka semmela dota cedeng, mure. Taruh aja lo kudami bos, yang. Iya, iya. Yang kita, lo betul lo melo daung, yang. Oh, ko lo betul lo melo daun. Ayo, cerana na mega di balu daun. Pada bang, ako lo tono pake daun, na. Taruh lo aja lo kudami, yang. Tabrakin di, lo tono pake bos, ya. Iya, iya. Iya, tulisnya mega mure langsung 10 lampa. Langsung dia mega itu, lo ketemu tahu sih, ya. Dia mure kagak 10 lampa, mure 10 lampa, nah, itu sih. Kamu kok meri diri dia? Mau kau ini mure dua rakon, mure naga telaka ada sih. Mure mak tumbu, lo tua apa aja, ya? Nah, ini mure mau kerja ada sih. Kalau tono pake bos, ya. Apa kau pole merelo? Kau cuma langan ya ke sisa. Ketemu sama orang lewat. Ayo, mure. Doku. Eh, gana do di balu. Ada suru aju ke melo belala pate. Demi sesa lakena pate. Niluaka di tau. Tena lati kabise. Alo dagi, dan dena kadapi. Pala-pala sura, e. Amberiange. Alo atono pala suwe de. Apa kena sedding? Kapu tembasi kan matu Cina. Kere-kere ka. Nak kata dua kan di ina. Wah, pakai mata-mata mana ke empat gitu. Dek lu mana bisa? Tuh, aku kok bisa, iya. Apa pun nak dong apa keluar saya lah. Si daun nomor ini naberiange. Lagi. Tu, ku luar ada pasurona. Anu nasuruki mala daun, nasuruki mala aju. Ayo pisona naberiang ini. Di dalam ada aju api. Nih, ada ki mama betta mabetta. Wapaketunu bawa na sisa na apaketunu na anda una na. De na cori salana juga apakettapan. Sikena-kena ni pisona naberiang. Ah, dia apakettapan gitu melopo-lopo. Melopo mita aja aja dia. Di lo tau unuki. Lu ala ada lu cemas dulu. Kuning suru ke mala daun. Aju si. Aga ngare si matu uda suraka. Ini mandre. Apa? Apa di posisi sedding indoku. Detta sedding pantas rasaki. Purani suru jokka mala daun. Nasuru siki jokka mala aju. Ite ini terlalu dijama. Natenniki beko. Sedangkan lagi beko cau apalagi ini di rupa taue. Loki mabene de ne lo pabeneki. Kira joni he luas sesa he. Endoku wa. Wenda setongki sedding. Te, loka lagu tu jokka rona setengah sen sedding surona loka melo do bulana pasa de galit usiko he. Naloki mabura sa he. Indo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukkai tange, Ndo. Indo, Indoku sayang, gue pulang nih bawa daun sama kayu bakar. Aga si malam-malam abang aku tuh. Ada sobek-sobek tuh malah. Aja cuma mata. Udah sombong rasa itu. Isseng, Indo nih, tak mana lah kalau pate. Oh, lo tu napa-napa pate. Maka ada mana ke daun raku, malekka weddi jaji aku sakit daun raku. Udah bener kita bursa, Indo, apa aja bang nih? Iya, apa aja betul. Ada hal masalah sih. Harus lah ya, Indo. Apa tadi? Mau bawa dia ke sarap itu. Oh, Indoku. Masa makan mie makan do. Nah, laki ini pate dua kan dikasih itu laki dong ya. Hei, kape-kape he. Nama suruh kena muki. Hei, londa ke dong, Indo. Lo kan calon itu dong ya, sebab itu aja ya, Pak Haji Mamata. Ajana telli manenna-nenna, Ndo. Weddi tong sipettenna pikirakku. Bineku bateliwang ngerang, Ndo. Wedding puji dong itu baju, Ndo, abbiang bawanni. Wedding tong puji ta gere bawanna, Ndo. Masa cule-culeku digerete kutu, lo aku mapetik ke kantor polisi ya. Baru menyewamu, Ndo. Kamu gere ka. Pertama pula ya, Jundo sibawa dong e. Coba-coba ni pertama itu dong, harus orang aja mu. Enggak sarap atau cuma mata deh. Deh, itu tuh mampu rasa pada gaga dong. Nanre mani bawa dinasu. Tapi itu kulao kuabbiang aja, Ndo. Nah, biar dibawa tadi. Tona tadi, tona sih, Ndo. Meliwe enam salah. Tona lo, abang. Daripada kampung naka, dia gawe cocok tumbu, lebih mulus yo. Lo telinga, Ndo e. Ini tinggi kan tumbu, Ndo, mulus yo. Kamu masa toni tumbu. Oh, Ndo, aku telinga aku. Tegaro lokka bapakmu saddi, mappamu lele usuro lokka sappa bere pulu, na tangasso degaga lisu he. Nulle pas bolana jokka matinro ne, misseng bapakku pattinro. Lokka aja saddi, kuruntu'i matu bapakmu, lo ucallai. Kene, kene aja, ulu memeng ajena. Titaro cekku he, tegiro lollokkero. Ketanrene ni ijene, ketak ketuana teteng. Cak nape ko malala mappittara, nene ija. Dalalaka, Ceng. Lo mappittara, Ceng. Nakalama lado, Ceng, mappittara pole manenni idi. Maka pole sama meri, Ceng, melli berre. Iya tong mesalah lalas, Ceng, melarinno. Ne ase monro kalana wae, Ma. Disse tu kemacuni, Ceng, dasar menora ki menyakit pale. Sama temapa aku tuh, Ceng. Pesta apa sedih ketemu cua, sama tolong menora kalau menyakka. Aplem gello dianre, Ceng, beralih sedih menora tena. Tongana kena dianre, Ceng, tabulu toni macuni. Tenaro leli semalolo. Tegi lo lokka, Ceng? Lokka sappa bere pulu, Ceng. Pala gotu suro lokka sappa, mappa mole lena no ada gali sulet seppe tangasso ni. Engka bere pulu, Ceng, belanarti. Cappu ni, belana ya lo. Kera cappu toni. Purana boro mana seri. Ah, kenapa le, Ceng? Tadi itu engka bere pulu dibalu cappu maneng ni, tarepas tu pole ketti nanre meni bawang nasu. Bisa nih le, Ceng, Pak. Kalau konis kok. Harap sedih lo. Ah, aku boleh le, Ceng. Indokku liwa tong passurona. Suruni nasuru jokka mala daung, nasuruni jokka mala aju api, nasuru siki jokka sappa bere pulu. Liwa tong passurona. Naseka paye tula-tulakku ye terbuat dari besi. Cuma toka tu ya, Ndo. Pakkoro wega. Liwa passuromu. Tantu bapakku, Nek. Maneng, Ndo. Tas lo baki seddi. Berapa puluh ada butuh. Jadi pukul leta leta. Cappu ni, Ndo, bere pulu. Purmana na boro seripa. Aku pole mala monro-monro, degaga bere pulu dia mulai sibola. Cakka tinro ka, Ndo, ku bela joko. Dia mete tu gawe benar-benar boleh disuruh. Kamu tinro ku bela joko de moto. Ku merampeng kabe ne, Ndo. Moto tasi wateka to. Moto bulu wakaluri to. Mega metta-metta nana ya kok di padange. Matu lisu ni. Ayo, Ndo. Oi, motono he. Yang. Oh, Yang. Yang. Oi, motono he. Mai lokka mala daung, ora buru tumbu. Oh, Yang. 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 Oh, Yang. Oh, Yang. Yang. Oh, Yang. Yang. Ini. Motono, mata lokka mala daung, ora buru ku tumbu, Yang. Yo, cinapi lah, satu dulu, Kak. Aku tuh suluta, Yang. Satu dulu kami dari. Dari pole tega, itu tasi cewek-cewek mi, ya, kami tuh mi dari, Yang. Mako ko iya mita agana, Yang. Itu mah cukup bawang. Ko lagu tu, lo tong na wappur dono te. Semana nana ai, dua nana na. Bapak ko siaga ke sini lo dipake. Yang, oh, Yang. Weh. Ya, minta mana saya salah gitu. Maliwa-liwa to, nanti lo butuh ya, bang, saya saku, Yang, masebe sabe ta bago, cerana lo kipare ma tumbu dia, tapi kafe ta, Yang. Bapak ke tiko bang, lo, sen bano. Weh, ke belas ribu bano, liwa suli daunna, Yang, tassepu-sepu silapa, Yang. Magapi carani, ku rupa elo ku melli belani seribano, we doli lan lang sayang. Ya, sudah ya, tak ada nama cantikmu. We, nanta ta iko iya magombal jatuh bisa kasih di metaro. Apa kesedih keadaan ini? Yang bisa dimaklum siro. Kenapa kita susah dulu? Anak sari, lo kamu gere mana, nak? Tak bapak mana, nagere, deh, nanti ni gere, nak lo mallappa te baja. Iya, Nek. Aja nak boleh tolong. Kata tu mana, nak lepas mangi? Iya, Nek. Dia kena boleh tolong, Nek. Ada apa? Assalamualaikum, Nek. Mana kemalempo-lempo mana nak sare rupamu sebawa jumo aga, aga na murung tau. Tega de manu e. Leppoi manu e, Nek. Silada ka lellungi tamu ku kele-kele de na witai. Aga nu pinuang ero manu e, Nek, na mala silada. Ora metto fine stara jose ro manu e, Nak, na mala silada. Metto ku tu panrasa ka, Nek. Wita loyo-loyo e menne ro manu e, Nak, jaju fine stara jos. Sebenarnya, Nek, tanya jamakku, jamanna bapakku. Nisseng tu bapakmu, Nak, kota bulu jokka, na lupa lisu bolae. Tahu na macam ni. Iya. Buka-buka mana lele yang tu. Yang, apa kau caranya ya, na dua tak manu balo di kere, na denro kudang tewe de 10 manu asal lo gere. Ya, banyak kok. Bayar dua puluh dua manu kandana. Yang, tewe lo gere manu, yang. Bulan ambo dale. Iya, pale lo bulan ambo dale, na jamba, maki manu e. Ketaru tante pate, dua tarba manu nak keteni, 10 gere lo nanre buruk kok. Meneng kedua manu lo digere mure, na makkeda ki de 10 mure. De nure, 10 mei manu lo gere. Aku cerana leppe arua nure, dua mi monro kandana, mappakuni rubawa dua balu gere manu nure. Joli siro, sijoli ke menukna. Masa nure? Nde mure, pisangi Johnson ri paliwat cenningi. Wah, sengaja sih. Atteruni pale mure gerei, pamedde amambo dalle. Iya pale nure. Atu iya lo kuni gere menue, kamu dalam bo dalle. Assalamualaikum. Oh, Ceng. Waalaikumsalam. Aga, Ceng, apa perlu ta, Ceng? Ceng, de' na mega regi ta, Ceng, lo kasi pappelle ceddi. Sabaraki, Ceng, kamu koro regi ku, Ceng, lo matoka pake, Ceng. Na ku sipolo-polo baca, belum tentu nero magellona, Ceng, na tenro umur, Ceng. Amma, Ceng, lo na bele maga, purtonu remme waro ku cebon, tu koro belai. Pokoknya pale carana, Ceng, ina sunga bani gole, Ceng, gole cella, Ceng. Ingko, Ceng, mana gole cella lo unu sunga, Ceng, tini baje lo webu, tapi lo webu, Ceng. Daripada manre tabe, Ceng. Mappaku celo na pleli sepa boro-boro ko siko bolaku. Ya, aku tuntun pale, Ceng, koro mega tu sujama cedde belana modal, Ceng. Oh iya, Ceng. Liwa-liwa tong sedia tabungnge de' na pansera seladde ka kasina donyu pole welli menang ke cappu manaha. Na pole sablana keda sebab belana narti de' to adi balu. Bebe-bebe tong ami tabungnge. Coba tanya di pakai melli. Waduh, porno tengah empang tong yang anu tabungnge. Pansera seladde ka. Mudah-mudahan kena dua tabunna, Ceng e, na pinreng ka ceddi. Ceng, oh, Ceng. Ceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ceng, de' kena dua tabutta, Ceng. Na pinreng ka si ceddi na matengah ka manna sutu na cappu tu buku, Ceng. Sabraki, Ceng, kata buku kerodo de' to na mega lisenna, Ceng, na lo to kapasi manna subursa. Kono pale carana, Ceng. Na pole ka belan keda sebab belan narti na cappu tong re tabunna burmana gere na boro guna lo terike. Aju bana jokka dala, Ceng. Sabraki pa tabungnge lo tu pake, Ceng. Boro tong itu tumbuh ku gere, Ceng. De' tu sempalo ku mala aju, Ceng. Nama beda to nonro na ju, Ceng. Ko bani belana sida jokka, Ceng, pa mega tabunna koro, Ceng. Oh, Ceng, nangka ku belana sida musur kallo ke, Ceng, ne rayu sida wasekke ne gerem, mo 10 tabunna belum tentu pinro ka ceddi, Ceng. Ko de' ne laki sida, Ceng, esso bawang ni ditumbuh, Ceng, pa mukalla motowi kesor, Ceng, nole sempa mutu menasu. Patutu, Ceng, terima kasih pale, Ceng, palo ka pale yoli su, Ceng, takal tapelang soe, sempa menasu tumbuh, Ceng. Oh iya, Ceng. Mudah-mudahan tu mengganti menasu, Ceng. Hei, betul, otak hei, telo kena lepe hei, otak mana nasa hei. Hei, otak telo kena lepe kan itu jangan jangan ngomong hei. Aku ketutului. Aku ketutului bini aku ndo, nulis aku nasa. Oh, kalau itu dia beda, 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 telo kena lepe. Otak nggak cuma tanda lada di sana. Kamu yang dokter sana emang aku ndo. Ini kata apa? Leppeng atimu, Ceng e? Tese kene, muena leppeng te, Ndo. Leppeng wa? Leppeng leppeng te? Iya. Semmeki ka de, Ndo? Lo kemaka boka bola ke masih jana liwa ke toko rono, lo kena kepu-kepu ketawe. Umur men, Ndo, tela mau sudah. Kecil kota masih jatuh dah kecil lemu. Wah, aku pakai dia kan rame, Ndo. Ya, coba nih, lah, kesadana kan rame nih, siapa sih lah, teh, ulumu kan rame, dengan rame ulumu. Kalau aku aja ke Cemela, lo. Jangan dong, sama kedok-kedok tuh. Rasa biasa mah, kini tuh jangan raja bang, orang rasa malas malas kali. Mana kan yang raja bang, lu kena ini biasanya doja. Jadi kan doja aku kau, nyawa mana raja bang lu. Udah kalau mau, so. Enggak ada itu, Bapak. Kenapa di bola, Nak? Anak-anak seripe. Barangki sendiri, kan aku nggak betul si Bana. Nah, dari juga sudah berondong kita saya gandeng-gandengan. Lelaki macam. Mana, Ceng? Itu lai boru je. Makan lah, Ceng. Super, Pak. Ganti-ganti dah, udah, Ceng. Kamu ada dong. Ganti-ganti baju kamu, dia tua tahun royang. Iya, itu udah, udah, udah siang. Iya, yang, tapi ganti baju, siapa tahu dia. Melli, no sedih masigi, Cang. Masih ni, Cang, sudah tosong, ro. Oh iya, Cang, tuh, Cang, kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, amma ba'd. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillah. Bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkata, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ya sining tomatoakku nennia selessurekku ya engkae riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Jaji engka seddi dosa kaminang maladde nafegau rupa tauwe. Pede nafegau i pede manyameng sedding. Narekko dua silong cinampe ni genna tellu. Narekko tellui cinampe ni genna eppa. Gangkanna biasa dilakukan secara berjamaah. Aga na iyaro? Iyanatu gosip. Ya sining tomatoakku nennia selessurekku ya engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riasengnge gosip, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha." Ricurita ja'na selessuretta iyana engkae nacacca. Maladde napesangka Puang Allahu Ta'ala iyasengnge gosip. Nasaba magai, nasaba weddingngi terpengaruh pole ibadah yang pura, ya engkae pura ijama. Gangkanna menurut Ibnu Abbas, mega matu sering munrinna Puang Allahu Ta'ala, mega tau matu tarimai sura amala'na rigau engkana degaga nita deceng. Agana engkana mapparotes lao Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, tegani appalanna sempajakku, tegani appalanna puasaku, tegani appalanna mangajikku." Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, memang matinuluko massempajang, matinuluko massidekka, matinuluko mangaji, na iyakiya matinulu tokko curitai ja'na selessuremmu ya engkae nacacca. Ya sining tomatoakku nennia selessurekku ya engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Iye gosip e engka-engka Nabitta narampe. Na iya gosip e malebbi maloppo dosana na appangaddingnge. Aga na engkana sahabat makkutana, makkeda, "E surona Allah Ta'ala, manengka lebbi maloppo na gosip e dosana na iya appangaddingnge?" Aga makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko mappangaddi tauwe, narekko tobai tongeng-tongeng, insyaallah ditarimai toba'na. Ne iyakia narekko aga sana maggosip tauwe, iyapa natarima Puang Allahu Ta'ala toba'na narekko purapi lo mello dampeng, iyaro toi pura nacarita ja'na. Ya sining tomatoakku nennia selessurekku ya engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Jaji, imi kapang dapi palettukakki sebagai ada-ada siparengerangeng, mammuarei mabarakka lao ri idi maneng. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz, lokka makkutana. Aga baca supaya magatti engka jodota? Iya, ceddi tu bawang, yang penting mega modalta. Naseng to Jawa, ora eso, ora ene, de makkareso, de mabbene. Sukku mutu seddi beteku mappala, Pak Ustaz. Kita matu tuju jemakku. Kita sekutu sini boleh, bagus tua sukku. Itu setta, degaga aseng meja, iyero asengnge makessing maneng. Makkutoparo paimeng, itu jama-jamangnge yang pertama, narekko meloki magello jamatta, yang pertama niakki yolo, narekko magelloni niat, insyaallah. Yang kedua, engka elota di kemauan. Makkeda terus elota, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Ya. Matur nuwun. Terima kasih banyak tadi, Pak Ustaz. Iya, sama-sama. Majjama juga, Pak Ustaz. Iya. Oh, matuju manu, ikut maleppe, jadi kuni bolae manre manu. Baik, insyaallah, madeceng. Tentang tadi, Pak Ustaz, untuk salakku. Baik, udah ampun, ki. Aku kalau kamu kira-kira mulai, Pak, rumah kelas satu mana dan lain. Oh iya, insyaallah, madeceng, Pak Ustaz, itu gak ada. Mana kakak? Kenapa sendiri ki? Anu, bocor ki. Apanya bocor? Bannya. Ban apanya? Anunya. Oh, iya, iya, wis tadi pale. Wecce, untuk digabung desa mes bapak, macam. Coba ke sekeliling masigi e. Wecce, de umaggosip sama apa? Maleppe ni, itu dosa, naseng ustaz denna macceramah, de umaggosip, Wecce. Ah, Wecce, keceplosan kami, segini aja, kebiasaan. Siapa lu gere, Ceng? Lima bawang, Ceng. Iya, kapan? Nih, kecil, Pak, nih, gitu, anak. Pakai nanti boleh, ya? Iya. Apa? Kacang. Kacang, Pak. Ada tuh, kacang, tapi kita larang gitu. Iya, tuh. Ada pun kacang, kita udah salah. Iya, jangan ada pun kacang, nggak pun kaki. Iya tante, kalau saya kasih tahu. Iya, aku juga enak minta maaf. Iya. Minta maaf, saya juga kalau ada salah. Iya, saya juga minta maaf ya kalau ada salah. Addampengakka, Nure. Ada bukan apa-apa, Nure. Iya, Nure. Kadang ke kesalahan aku. Iya, ulang polisi. Ko putih bala pura, Pak Ustaz, lo sih, belum bala, Pak, cuma. Iya, ba, insyaallah, udah cek, Pak, tadi degaga halangan. Kadang ke, Pak Ustaz, sama dengan Pak Ustaz, kadang ke, Pak Ustaz. Malu, Pak, ya, tengok bala, Pak. Ba, insyaallah, udah cek, Pak, tadi degaga halangan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya, dengan membaca ucapan yang sama. Jika ada salah-salah, Pak Ustaz, mohon dimaafkan. Pak Ustaz, nanti kalau habis sama baca itu di rumah, ya. Habis potong sate satu ekor, juga bisa potong. Iya, insyaallah, ada cek degaga halangan. Mohon maaf lahir dan batin, kalau saya ada salah, Pak Ustaz, saya minta maaf. Iya, karena kita, kewajiban kita sebagai umat muslim saling memaafkan. Oh iya, Pak Ustaz, kalau habis lebaran ke rumah ki, Pak Ustaz, soalnya saya makan ayam dua. Oh iya, insyaallah, kalau itu tidak ada halangan. Pak Ustaz, addampengakka maraja, betul kesalahakku. Oh iya, na tasiaddampeng-dampeng nasaba narapini wettunna tasiaddampeng-dampeng. Ustaz, butuh lima baju mangkuk, lokkaki ri bola, lo sama lima anu dua. Ba, insyaallah, kalau ada cek apa degaga halangan. Oh iya, na tasiaddampeng-dampengki nasaba narapini wettunna tasiaddampeng-dampeng. Pak Ustaz, kalau saya ada salah, mohon dimaafkan. Ustaz Imawan. Ustaz Adam. Iya, Adam. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا